Subscribe dulu lah, karena subscribe itu gratis, guys. Nggak ada ruginya kalian klik tombol subscribe. Ih, lama ndak ketemu. Iya. Lah, ayo dulu di sini dulu. Weh, harus kau tau ki. Iya, apa? Ada sekarang, apa, bisa dibilang ada pacarku lah. Iya kah? Terus? Ya, ada pacarku, kau iya? Ih, saya juga ada punya pacar. Siapa kau, namanya? Dia mau kata rahasia. Ih, kasih kenal ki bede. Ini dulu, kau siapa namanya? Ih, rahasiaku juga ada, ayo mi pergi jalan. Weh. Tapi ini dulu, tapi ya. Kakak. Kenapa bahagia sekali ko ini hari, Capel? Kau tau ka dari mana memangnya, Kak, ku bahagia ini? Tidak, kayak ada yang beda dari kau ini. Coba ko tanya ka bedeng, kenapa bahagia ko, Capel? Coba kata begitu. Kenapa bisa ko bahagia ini hari, Capel? Saya punya ini hari tau, saya bahagia sekali ini. Ada cewekku dua ya. Iya, dua. Begini, kalau dua itu cewek toh, begini saya nasihati ko toh. Jangan ko dibilang mau bilang selingkuh begitu toh. Harus ko satu ceweknu. Namanya juga orang tampan toh, begitu mi. Resikonya mi itu. Ih, harus ko tau ki, ada cowokku di sini, weh. Masa? Iyo. Kasih kenal ka dulu, pale. Iya, oke mi. Ini pacarku. Sini ko, kenalan ko, Capel. Kenalan ko sama temanku, sahabatku. Lah, ini pacarmu? Iyo, ini, kenapa i? Mengerti ko, pacarku juga ini. Ih, mengkhianati. Sumpah, sumpah, ndak kutau ki, sumpah, ndak kutau ki. Mengkhianati ko berarti selama ini. Sumpah, sorry, sorry, ndak kutau ki. Iya, apa maksudnya selama ini begini? Aku sama kau sudah mi deh. Dek, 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 dek. Apa e? Begini, masalah apa dengan Capel? Na selingkuhi ka begitu e, baru masalahna toh sama sahabatku lagi sendiri. Mana mi sahabatta, ke mana mi? Pi panggil dulu, baru kasih anu. Kiki, mau ka jelaskan sama kau. Apa lagi? Sudah semua. Begini, ini toh anak-anak toh sama-sama juga diselingkuhi, jadi alangkah bagusnya toh ayo ke Capel. Saya jelaskan semua. Cinta itu